Cès pèrsonâdjes-là vos vont djouwer l'istwêre d'Antigone. Antigone, c'èst l' pètite mèguèrlote qu'èst achîde drola, qui rwéte tout drwèt d'vant lèy èt qui n' dit rén. Èle sondje. Èle sondje qui t't-à l'eûre èle va yèsse Antigone. Qu'èle va sôrti d'in côp, fôrs dèl pètite nwârète djon.ne fîye, mèguèrlote èt ombrajeûse, qui pèrsone èn' pèrdeut au sèriéus dins l' famîye. Èyèt s'astamper, mèrseûle, pa-d'vant l' têre ètîre, mèrseûle, pa-d'vant Créon, ès' mononke, li rwè. Èle sondje qu'èle va moru, qu'èle èst djon.ne èyèt qui lèy ètout ça lî âreut bén plét di vikî, mins i gn-a rén a fé. Èle si lome Antigone, èyèt i va lî falwêr djouwer s' rôle djusqu'au d'bout. Dispûs qu' lès trwès côps ont stî donés, èle sint qu'èle s'è va co pus râde qui l' vint d' bîje, èrî di s' seûr Ismène, qui tchafîye èt rît avè in djon.ne ome, di nos-ôtes tèrtous, qui stons là bén pôjêres a l' èrwétî, di nos-ôtes qui n'avons nén a moru audjoûrdu au gnût. Djon.ne ome qu'èst drola, dilé Ismène qui pârle avè li, c'èst Hémon, li gârçon da Créon. L'ome a div'nu d'Antigone. Ah, Hémon, tout l' ratireut èviè Ismène. Il inme bén lès liârds, lès djeus, li boneûr, èl danse. Èyèt lès pléjis d' l'amoûr ètout. I faut bén l' dîre, Ismène èst bén pus djolîye qu'Antigone. Pourtant, in djoû, al vièspréye, après awè dansé toute èl swèréye au bal rén qu'avè Ismène, Ismène, qu'èsteut co pus asbleûwichante qui d'abitude dins s' nieûve cote, il a stî trouver Antigone, qui rêveut dins in cwin, come asteûre, avè sès bras alintoûr di sès dj'nous, èyèt i lyi a d'mandé d'yèsse ès' feume. Pèrsone n'a jamés compris pouqwè. Antigone, sins yèsse èsbaréye èl mwins du monde, a r'lèvé dissur li sès grands pèrfonds-îs, èt lyi a dit : « Oyi », avè in p'tit sourîre disbautchî. L'orkèsse ataquèt ène danse. Ismène riyèt a piède alin.ne, lôvô au mitan dès-ôtes gârçons, èyèt li, asteûre, i dalèt yèsse l'ome d'Antigone. I n' savèt nén qu'i n' dèvèt jamés pont awè d'ome d'Antigone dissus têre, èyèt qui ç' bia tite-là lî donèt seûlemint l' drwèt di moru. L'ome drola, avè sès blancs tch'feûs, qui tûse bén lon, dilé li p'tit chèrviteûr qui l' chût pîd a talon, c'èst Créon, li rwè. Si visâdje èst plin d' plis. Il èst scran. I djoûwe au djeu si malêjîle di mwin.ner lès-omes. Divant, du timps d'Œdipe, quand i n'èsteut qu'èl preumî pèrsonâdje dèl coûr, il inmèt bén l' musike, lès bias lîves, lès longuès visites dilé lès p'tits marchands d'antiquités di Thèbes, mins Œdipe èyèt sès gârçons sont môrts. Il a lèchî là sès lîves èt l' musike, èyèt il a pris leû place. Dès côps qu'i gn-a, al swèréye, il èst scran, èyèt i s' dimande si ça vaut bén lès pwin.nes di mwin.ner lès-omes, si ça n'èst nén ène basse bèsogne qu'i vaurèt mieus lèchî à dès-ôtes pus culèts. Adon, au matin, il arive dès problèmes, dès-arokes, qu'i lî faut trouver dès solucions. Èyèt i s' r'lève, pôjêre, come in-ouvrî, prèsse à ataker s' bèsogne. Li vîye feume qu'èst drola, qui tricote, dilé li noûrice qu'a al'vé lès deûs p'tites, c'èst Eurydice, èl feume da Créon. Èle tricot'ra insi sins lachî tout l' long du drame, jusqu'au momint qui s' toûr véra di s' èrlèver èt di moru. Eurydice èst boune, doûce, amitieûse, mins èle ni sâreut bouter in côp d'èspale à Créon. Il èst tout seû, tout seû, avè s' pètit sèrviteûr qui, li, èst trop djon.ne èt i n' sâreut rén fé pour li. Lès deûs-omes rouss'lants qui djouwenut à cautes, èl tchapia dins l'anète, c'èst lès gârdes. C'èst nén dès mwés vîs. Il ont dès feumes, dès-èfants, èyèt dès p'titès misêres come tout l' monde, mins t't-a l'eûre, i vos-apic'ront lès condanés sins crankî. I sintenut lès-as, èyèt l' cûr, èyèt l' roudje vin, èt i n' wèyenut nén pus lon qui l' dibout d' leû nez. C'èst lès tapeûs d' mârtia dèl justice, toudis inocints, toudis contints d' yeûs'. Pou l' momint, jusqu'adon qu'in nouvia chèf lès-ordone di l' fé arèter à s' toûr, c'èst lès tapeûs d' mârtia dèl justice da Créon. Asteûre qui vos lès conèchèz tèrtous, i vont pouvwêr vos djouwer ène istwêre. Èle cominche au momint qui lès deûs gârçons d'Œdipe, Étéocle èt Polynice, qui d'vinent mwin.ner l'atèléye à Thèbes èn-an chake à toûr, ès' sont batus èt tuwés l'in l'ôte à l'intréye dèl vile pace qui Étéocle, èl pus vî, a r'fusé au dibout d' l'anéye di lèchî s' place à s' frére. Vos-èstèz malâde ? Non fét. Seûlemint ène miyète èscranse. C'èst qui dj' m'é r'lèvé tout timpe. Vos savèz, dj'é bén réflèchi, Antigone. Oyi. Dj'é bén réflèchi toute èl nût. Vos pièrdèz l' tièsse. Oyi. Nos n' p'lons nén. Pouqwè ? I nos f'reut moru. Bén seûr. À chake ès' role. Li, i fôt qu'i nos fèye moru. Èt nos-ôtes, i nos fôt daler ètèrer no frére. Vo bouneûr èst drolà, pa-d'vant vous, èt vos n'avèz qu'à l' prinde. Vos-avèz in-ome à div'nu, vos-èstèz djon.ne, vos-èstèz bèle. Non fét, dji n' seû nén bèle. Pace qui mwins djolîye, di mwins. Non fét, chèf. On-z-a èspèré çoula, nos-ôtes ètou, come in tchén. Èl tére a stî dispârdûwe âtoû du cadâve, chûvant l' coutume. C'èst-ène saquî qui saveut bén ç' qu'i fèyeut. Quî ç' qu'a ôzé ? Quî ç' qu'a stî sot assèz pou daler disconte èm lwè ? Avèz r'lèvé dès traces ? Rén, chèf. Rén qu'in pas, pus lèdjî qui l' ci d'in mouchon. En cachant pus lon, Durand a trouvé ène palète. Ène pitite palète d'èfant, toute vîye èt toute èrunîye. On-z-a pinsé qu' ça n' p'leut nén yèsse in-èfant qu'aveut fét l' côp, mins on-a r'gârdé l' palète pou l'enquête. Alèz, alèz, pont d'istwêre. Mi, dji n' conè qu' lès-ôrdes. Ç' qu'èle aveut à fé là, dji n' vou nén l' savè. Tout l' monde a dès-èscuses. Tout l' monde a ène saqwè à rèsponde. Bén, s'i nos faleut choûter tout l' monde, s'i faleut cachî à comprinde, on-z-èreut ène boune. Alèz, n'èl lachèz nén, vous-ôtes. Ç' qu'èle a à dîre, mi, dji n' vou nén l' savè. Dijèz-lieû di m' lachî. Avè leûs man.nètès mwins, i m' fèyenut mô. Dji voûreu bén m'achîr ène miyète, s'i vos plêt. Ça va, èle pout bén s'achîr, mins n'èl lachèz nén. Garde à vous ! Lachèz ç' djon.ne fîye-là. Qwè ç' qui c'èst ? C'èst l' piquèt d' gârde, chèf. On-z-a v'nu avou lès camarâdes. Quî ç' qui monte di gârde dilé l' côrp ? On-z-a fét v'nu l'èquipe sûvante, chèf. Dji vos-aveu dit dè l' rèvoyî. Dji vos-aveu dit di n' rén dîre. On n'a rén dit, chèf. Mins quand on-a arèté cèle-là, on-z-a pinsé qu'i valeut mieus v'nu tout d' chûte. Mins di ç' côp-ci, on n'a nén satchî al busquète. On-a yeû mieus d' v'nu tous lès trwès. Inocint. Èt èyu vos-ont-is arèté ? Asto du cadâve, chèf. Qwè dalîz fé dilé l' cadâve di vo frére ? Vos savîz bén qui dj'aveu disfindu d' l'aprochî. Mins ç' qu'èle fèyeut, chèf ? C'èst pou ça qu'on vos l'amwin.ne. Èle gras'neut avou sès mwins, èle cacheut co dè l' rascouvri. Èl tins d' dîre mèrci, èle asteut là, gras'neut avou sès mwins. An plin.ne djoûrnéye. Èle diveut bén savè qu'on n' poûreut nén fé sins l' vîr. Èt quand dji m'é couru d'sur lèye, vos pinsèz qu'èle s'a djokî ? Qu'èle a cachî à pèter èvôye ? Oh non fét, èle a continuwé di toutes sès fôrces, t't-ossi râde qu'èle p'leut, come si èle m'aveut nén vû ariver. Èt quand dj'é v'lu l'apicî, èle si discobateut come in vré diâbe. Èle mi crieut qu'i faleut l' lèyî fé, qu'èl côrp n'asteut nén co tout-à-fét rascouvru. C'èst l' vré ? Oyi, c'èst l' vré.